Mare? No, Kap. Apay, a? Bigat. Napaumayak ta kua. Adda ti kayatko paneknekan kaniam. Apay, ania manen daytan, Kap? Bigat nga panekpaneknekan, ania man daytan? Apay, bagbagam kano nga kua, manipud di nag-abroad ni baketko ket limmastogakon. Ket apay nga pudno? Apay, ania ti katibayam diay nga kua? Kasano ket manipud met nag-abroad ni baketmo ket, haanka met apan makisangsango kadagita agiinumen, ta kua. Ket alangan nga kua, baybay-ak dagiti annakko, alangan nga panpanawak ida idiay balay. Porket nag-abroad ni baketmo, haanka met nga rumrummuar, awisendaka lang nga kua, ket aginkukuaka metten. Ket siempre, ata, samantala kua. Di adda lang ni baketmo ket, tala sika pay ti apan agawis. Sabsabay-ak la ni baketko diay abroad. Alangan nga adda diay abroad ni baketko, tapos addaak ta makiinum. Ania la unay nga konsensiakon nga baybay-ak dagiti annakko. Ket ugali met, Mare, nga kua, padpadamak nga. Kaya nga di pudno, Kap. Haanko nga kua, kapadpada ni lakaymo. Apay ramramanmo ni lakayko manen? Nga idi addaka diay abroad, agpadalaka lang ket agawis iti sangakabaranggayan nga panaginumen. Gumatang pay ti pato, aso, kas kadakuadtan. Haannak nga ipadpada ta sabalinak, kumare. Ta siak ngamin, masayanganak nga manggasto di sapul ni baketko diay abroad. Talaga, ket di, a, nga limmastogka metten, ta adda abroad-mo. Sabsabay-ak lang. Ugalim nga kasta, balbaliwam met koma met ata kasta kinangiwatmo ti kua. Alang makitkitam ti biag ti sabali. Siempre, kayatko lang met nga tulongan ni baketko, a. Alang nga baybay-ak diay annakko diay kua, bantayak suda. Haan met dakes iti makibagay iti sabali nga tao, kailangan limitado metten, a, diay. Nga di inaldaw metten nga kasla adda okasyon. Asya lang pati bagam, Kap. Wala lang ania ti panmo nga kua iti balay. Maribukan la garuden ti kuan ket. Ta innak pay sa langaden. Ania ta, bagbagaanka lang nga kua. Ibagbagam lang iti pudno. Sakdi kua, kua iti tao, bagada nga limmastogak kunta, gapu ta aramidmo. Tapos, bagbagam pay kano nga kua, nga nagbababaenak, nga addaak lang met idiay uneg ti balay, banbantayak lang met diay ubbingko diay. Chismosaka nga napeklan. Ata biagmo ti siputam, haan nga sabali ti, ata biag ti sabali ti panmo nga sipsiputan. Nabiit kasta nga kuam. Ala, kasdiay lattan. Balbaliwam ata ni ugalim, a, nga kua. Adu makaapa, makarubam no kasta.